Assalamualaikum, ulun maucapakan, hari pang ini jua sudah kamarian. Kita batamuan hari ini di warung kawan, warung Haji Idah nang ada di persimpangan. Ini pang ulun mambawai kakawanan, mambawai ka warung, mambawai minuman. Ada kawan dari Tanjung, Bapak Hindra dari Kasihatan. Ada Bapak Umar Gani dari Banjarmasin. Ini orang nang mengenalkan bisnis Imogen dairah Banjarmasin. Kalau Bapak Umar Gani itu dari Marabahan. Kalau nang subalah ini Bapak Fathurrahman, asli urang Barabai, di Pulau Indah tampat kadiaman. Kalau ibu nang babalakang ini tadi ujar dari Nagara. Kalau nang makan ini kawan tadi balum sampai batakun siapa ngaran, di mana kaganaan. Nang panting kita hari ini batamuan, sambil batamuan, sambil basyukur kepada Tuhan. Nang mana makan di sini, mudahan dibari kasihatan, dibari kadamaian, dibari kalapangan, dibari kanyamanan. Segala hajat jua dikabulakan. Ulun tadi madihin ujar kawan kacapatan. Sakalinya ujar kawan bagus dilambatakan. Tarima kasih nang makan. Ini kawan di pasar sayur-sayuran jua mambari saran. Tarima kasih jua tadi inya mamadahakan. Ayuha kawan ai, silahakan makan. Kina bila pian saurangan datang haja ka sini bila handak makan. Ni warung Idah jua di persimpangan. Tapi pasar baru, pasar hanyar, warung Idah nang warung makan. Tapi Idahnya kada ada, busnya jua bajalan. Kira-kira bajalan ka mana? Takuni haja saurang. Nang panting hari ini bapak nang badua jua sudah datangan. Tapi ulun balum tadi perkanalan. Bapak nang badua datang dari mana? Ulun kada tahu. Apakah tadi datang dari Kandangan, dari Amuntai, atau dari Pandawan? Sakalinya dari Pandawan. Tarima kasih Bapak nang dari Pandawan. Kita doakan mudahan jua diberi kasihatan, diberi kedamaian, segala hajat jua dikabulakan. Mudah-mudahan bahagia, selamat di dunia, di akhirat kita barataan. Tarima kasih, ini sekadar madihin jua, sekadar hiburan. Bila tasalah tahilap, muhun dimaapakan, baik perkataan atau perbuatan. Sebelum madihin batahan, ulun handak dulu pantun manyampaiakan. Pinang anum jua barangkap-rangkap, mun pinang tuha itu pasti barundun-rundun. Lawan nang anum ulun maminta maaf, lawan nang tatuha ulun maminta ampun. Sebelum madihin bertahan, ingat jua lawan perusahaan Imogen, kami di sini barataan. Ilahi, ilahi, langsung basatup, langsung batahan.